สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้า มาพบมาพ้อกันกับช่องไทยศรีเกต Channel สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟซี หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ เอฟซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ เป็นจั่งใดแน่น้อ ผู้ใดได้ไปเบิ่งหน้ากาดหน้างานมื้อคืนเนาะ สนามบินเก่า จังหวัดสกลนคร สว่างแดนดิน สกลนคร ค่ำคืนนี้ครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง หน้าที่ว่าการอำเภอ อุบลรัตน์ จังหวัดขอน แก่น ผมเชื่อได้เลยครับ มื้อคืน หรือมื้อสองมื้อที่ผ่านมา พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ เอฟซี หลายผู้หลายคนได้ยินเสียงประกาศ ประกาศโต หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง จากพ่อยุทธ หลายคน ผมเชื่อได้เลยครับ ภาคภูมิอกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง หลายคนก็สิคิดว่า โอ้ อยากได้ยินแบบนี้มาโดนแล้ว ผู้ใดมีความคิดแบบนี้ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อครับเด้อ กับการประกาศของพ่อยุทธว่า เตรียมพบกับศิลปินเนาะ หัวหน้าผู้นำทีมงาน เจ้าของฉายาธิดาลำเพลิน ดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ผมเชื่อได้เลยล่ะครับ หลายผู้หลายคน โอ้ ยิ้มเป็นปลื้ม น่าสิเป็นแบบนี้มาแต่โดนแล้ว ผมคิดจั่งซั้นครับ เพราะว่าหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็น เป็นศิลปินเนาะ โตชูวง มาตั้งแต่ฤดูกาลแรก ที่ได้เข้ามาอยู่ในชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ว่าได้ เพราะว่าไปทางใดก็ตาม เขาก็ถามหาแต่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งมาบ่ อุ๋งอิ๋งมาฮอดหรือยัง มันยากเด้ครับ กับศิลปินผู้หนึ่งผู้เดียวนี่ ที่สิมีคนถามฮอด ถามไถ่ ถามถึง มากมายขนาดนี้ ทั้งๆ ที่เป็นศิลปินมาใหม่ แต่ได้ใจแฟนคลับ เอฟซี มาเอาใจแฟนคลับ เอฟซี ไปมากมาย เอฟซี ผู้บ่ทันได้ติดตามหมอร้องหมอลำ บ่ฮู้จักหมอร้องหมอลำ ก็ยังเข้ามาเป็น เอฟซี หมอลำได้ นี่ครับคือสิ่งที่เป็นตาเงิด เบิ่งหมอลำมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนาะ เฒ่าจนถึงปัจจุบันนี่ อย่างไทยศรีเกต Channel ก็หลายฟ้าหลายปีเนาะ เห็นหลากหลายครับ แต่บ่เป็นคือหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง พอได้ยินเสียงประกาศ หลายผู้หลายคนเพิ่นว่า โอ้ ตื้นตันใจ ก็ไปเห็นหลายๆ คณะครับ ประกาศศิลปินผู้นำทีมงาน ก็มีครับ แต่ว่ามันก็บ่มีคนเฮคนฮ้อง คนปรบไม้ปรบมือเฮลั่นสนาม หน้าเว ทีคือจั่งหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง พอแต่พ่อยุทธประกาศปุ๊บนี่ โอ้ย ผู้คนเฮปรบมือต้อนรับ อลังการ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี นี่ ภาคภูมิอกภูมิใจ ที่ได้ติดตาม ที่ได้เบิ่ง ที่ได้แยง ที่คอยซัพพอร์ต แม้แต่รางวีรางวัล ผู้ใดเพิ่นมีโชคมีชัย เพิ่นก็ได้นำเอามาให้ มื้อวานพี่น้องผู้ใดเห็น 72 ก็ยังนำมาฮอดสนามบิน แล้วบ่ได้มาเบิ่งหมอลำซะด้วยซ้ำ แล้วเอา 72 นะครับ ความโชคดีของ 72 อะ เอามาให้หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่ฮ้านมิก แล้วว่าเอามาให้แล้วก็สิกลับดอกว่าซั่น แค่นี้ก็ดีใจแล้ว เบิ่งแต่ทางโทรศัพท์พังไป 1 เครื่องแล้วว่าซั่น ย้อนเบิ่งหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยแท้จริง ณ ยุคปัจจุบัน เป็นศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานที่น่าจับตามองที่สุด จั่งใดจั่งว่าจั่งซั่นครับ ยิ่งโตเป็นสาว ยิ่งงาม หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่งามทั้งภายนอก งามทั้งภายใน งามด้วยกิริยามารยาท งามด้วยการปฏิบัติตน งามด้วยการปฏิบัติตัว บ่มีข่าวสารเรื่องราวเสียๆ หายๆ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องดราม่าดราม่าก็มีแต่คนปั้นมาให้ เจ้าของบ่ได้เฮ็ดขึ้นมาว่าซั่นเถาะ เฮาสิเห็นหลากหลายผู้หลากหลายคนเด้ ศิลปินดัง ดังเพราะมีหยังครับ สร้างประเด็นขึ้นมา แล้วก็สิมีคนสงสาร สิมีคนมาเบิ่งมาแยงจั่งซี้นะครับ แต่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ มีแต่สิ่งดีๆ งามๆ ดึงดูด เอาแฟนคลับ เอฟซี นี่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาแยง เข้ามาติดตาม สาวน้อยเพชรบ้านแพง ด้วยใจบริสุทธิ์ สมกับบอสโจเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเนาะ เพิ่นฝึก เพิ่นนำมาปลุก นำมาปั้นนั่นล่ะ มา มาฝึกสอนครับ เอามาเป็นลูกเป็นเต้า สมกับที่เพิ่นว่า โอ้ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ฟ้าส่งมา ส่งมาให้ ส่งมาซอย สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ส่งมาซอยหนุ่มโจนี่ล่ะ บอสโจเคยได้เว้าเด้ พี่น้องย้อนไปฟังคลิปเก่าๆ ลาวไลฟ์สด ลาวนี่ไลฟ์สดตอนนั้น ทั้งไห้ไปนำ ไห้ด้วยความหยังครับ ด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยความตื้นตันใจ ที่เจ้าของเฮ็ดได้ ปั้นเด็กน้อยคนหนึ่งให้มีชื่อเสียงขึ้นมาได้ แล้วก็เด็กน้อยผู้นี้ก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวัง เด็กน้อยอย่างหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้เฮ็ดให้ผิดหวังว่าซั่นเถาะ เฮ็ดให้สมใจพ่อ มื้อคืนนี่ เฮาได้ยินเสียง ผู้ใดได้เบิ่งทางคลิป การคุยโทรศัพท์ของสองพ่อลูกนี่ ผมว่าได้เบิ่งแล้วมันมีความสุขเด้ สองพ่อลูกนี่เว้ากันหยอกกันนี่ ผมเชื่อได้เลยว่าหลายคนอมยิ้ม หลายคนภาคภูมิอกภูมิใจ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากตอนเรื่องราวดีๆ ของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ดูแลสุขภาพเด้อครับเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผ ม